तो तिलोक जी, आज आपणे रावजी हरीश स्टूडियो रा जितना भी श्रोता है, जकां ने बहुत बहुत धन्यवाद है सा। हाँ सा। और जितना भी श्रोता है, जकां ने वो इज कहणो है कि चैनल ने सब्सक्राइब करजो। हाँ सा। और आगे हूं आगे बढ़िया सदस्य बणाजो। अरे सा। और बात है जकी आगे हूं आगे बढ़िया शेयर करजो। अरे सा। और बात आपने केड़ी लागे, पाछी केड़ी बात लागी, आप कमेंट करन बताजो। तो तिलोकराम जी, कांई विचार हुयो है। अरे सा। के पंपापुर नाम करन एक नगरी ही। अरे सा। पंपापुर नगरी रे मायने उतमीचंद जी नाम करन हा सेठ। सेठ। सेठ उतमीचंद जी हा जणा पुराणी टेम है। सेठ जको सेठ कांई हुया करे भाई, थारो नाम तिलोकराम जी, के सेठ कोई जाति नी हुया करे। अरे सा। सेठ हुए नी। हाँ सा। सेठ कोई जाति नी हुए, जो बिणज करे, बोपार करे, धंधो करे, बिने सेठ री मतलब पदवी। अरे सा। अब सेठ जी बढ़िया किराणा री दुकान, अर बढ़िया कपड़ा लत्ता री मोटी दुकान घाल्योड़ी। अरे सा। ने दुकान माथे आपरा बैठा धंधो। अरे सा। धंधो करे जणा सेठ जी तो भाई थाने कऊं तिलोक जी, दिन न रात, दिन रात पैसो ही पैसो। अरे सा। अब पैसो ही पैसो कमावणो हरू करियो जको सेठ जी रे माया बधी। अच्छा। तो तिलोकराम जी, सेठ ने टेम 1 मिनट ही मिले कोई नी। 1 मिनट ही टेम नी मिले जणा नी तो सेठ हूं कठे जागरण जमे में जाईजे। अच्छा। नी कोई हरि कीर्तन भजन बाणी वे बठे जावे। अच्छा। नी कोई सेठ हूं सप्ताह रे मायने जाईजे। अरे सा। तिलोक जी, ने का मिंदर है, दूजो कोई सप्ताह है, कोई पुण्य रो काम हुवे, बठे सेठ हूं जाईजे को। हे। सेठ रे तो दिन उगता पाण दुकान माथे बैठ जावे। अच्छा। और पूरे दिन रे मायने तिलजी, सेठ ने 1 मिनट ही टाइम मिले को। नी। सेठ जी ने टाइम नी मिले, करता करता बातां रा दिन बेगा ही आवे है। अच्छा। और एक दिन ऐसो समाजोग वियो। यो सा। जको जमपुरी हूं जम राजा आय ग्या है। जम राजा आया जणा तिलजी, जम राजा रो तो पहरवास। अच्छा। बे जम राजा रे बगतर पहरणे वास्ते, अर खने बहुत छुरो लियोड़ो रे, बहुत तलवार, धारिया, बरछियां बे लियोड़ी। अरे सा। और जम राजा रे हींगड़ा आयोड़ा, पाडे री सवारी। अरे सा। जम राजा ने देखिया, सेठ जी तो एकदम थाने कह दियो नी, डरणे लाग ग्या है। अरे भाई सेठ, राम राम, राम राम, रामा राम, रामा सामा करिया। अरे सा। रामा सामा करिया, सेठ जी कयो, सा। हाँ सा। कुण हो? अरे। जणा जम राजा कयो, भाई मैं आयो हूं जम। अरे सा। ने मैं जमपुरी हूं जम राजा आयो हूं। हाँ सा। तो सेठ जी कयो, सा बोलो। अच्छा। थारे कांई सामान लेणो है? दुकान माथे आया हो जणा कांई सामान लेणो है? अच्छा। तो जम राजा कयो, सेठ जी, सामान नी, सामान जको थे बेचणे वाळा हो नी। अरे सा। थाने लेवणे वास्ते आयो हूं। अरे सा। हैं? अच्छा। तो के मैं थाने खुद ने लेवणे वास्ते आयो हूं। सेठ जी कयो, जम राजा, बेटी रा बापां रा, आछो काम करियो। अरे सा। थे तो मने बेगा ई लेवणे आय। ग्या हो। बेगा ई लेवणे वास्ते आयगा, ने मैं तो म्हारे मन में विचार करियो। अच्छा। के भाई बढ़िया तीर्थ करां, व्रत करां, बढ़िया दान करां, बढ़िया पुण्य करां, बढ़िया भगवान री माळा फेरां। अच्छा। अर आज तक मने तो टेम मिली कोई। हे। टेम नी मिली जणा अब थे आयगा लेवणे। अच्छा। अर म्हारे हाथ तो कोई सुकृत काम हुयो कोई। हे। जणा अब कांई करां? तो जणा जम राजा कयो, भाई अब मैं तो थने आयगो लेवणे वास्ते। अच्छा। लेवणे वास्ते आयगो सेठ, तो थने थारे हाथों करणो। अच्छा। भाई थूं माया रे मायने लागो तो सेठ, तने दान पुण्य करणो हो, धर्म ही करणो हो, कर्म ही चोखा करणा, माळा ही भगवान री तने फेरणी। अरे सा। जणा सेठ हाथा जोड़ी करी, कयो रे जम राजा, अर कीकर ई कर करार टेम काढ। अर इतना दिन मैं मन में विचार करियो, भाई टाइम मिल जावे तो पछे कीं करां। अरे। पण जम राजा, टाइम मने मिली कोई। अरे। अर टाइम नी मिली जणा इण कारणों, अर हमें थे आय। जणा हमें थे आयगा मने लेवणे वास्ते, जणा म्हारे तो दान पुण्य कीं करियोड़ो है कोई नी। कर्म भी आछा करियोड़ा है कोई नी, जणा मने तो थे ले जार नारगी में नाखो। नारगी में नाखो जणा मैं पाऊं दुख। दुख। थे यूं करो के कर दो जेज। हाँ सा। अर राम भरोसे आपां धर्म भाई बण जावां। धर्म भाई बण जावां, सेठ मन में विचार करियो, भाई जम राजा ने आपां धर्म भाई बणाईलां। धर्म भाई बणाईलां जको धर्म भाई बणिया रे बाद रे मायने पछे आपां इने जम ने डाय लेवां। जम ने डाय लेवां रे, बेटी रा बाप, थूं म्हारे धर्म रो भाई है। हाँ सा। अर दूजो भले घणा ई है बस्ती रे मायने, जचे जका ने ले जा। हाँ सा। अर मने थोड़ी जेज कर ले। मने जेज कर, जणा धर्म भाई बणिया रे बाद रे मायने पछे कांई है के जम माथे भार पड़ जाई। सेठ जी कांई करियो है तिलोक जी, भगवान रो नाम ले। हाँ। ने जम राजा रे डोरो बांध दियो है। डोरो बांध दियो जम राजा ने, ने धर्म रा भाई बण ग्या है। धर्म रा भाई बणगा। जणा तिलोक जी, धर्म भाई बणिया, धरमेलो करियो और के जम रे माथे असर पड़ ग्यो है। ने सेठ हाथा जोड़ी करी, बेटी रा बाप जम राजा, थूं म्हारो धर्म रो भाई। अच्छा। ने थोड़ाक ही थोड़ा दिन रा कढ़ाई दे। अरे सा। हमें मैं है जको भाई ओ, बढ़िया काम ही काम करूं। अच्छा। बढ़िया दान करूं, पुण्य करूं, बढ़िया धर्म करूं, बढ़िया भगवान री माळा फेरूं। अच्छा। पछे जे भाई थूं आ जाई नी। हाँ सा। तो भाई म्हारे यानी चिंता कोई नी। कारण के भाई मैं बढ़िया कर्म करूं और बढ़िया भगवान री माळा फेरूं, जणा मने सुरग मिल जाई। जणा चिंता री बात कोई नी। हाँ सा। एक बार थूं जेज कर ले। तो जम राजा कहे रे भाई, मैं जातो तो रेहूं। हाँ सा। पण सेठ, पाछो कणा आऊं? हाँ सा। तो के जम राजा ने कयो के भाई थे पाछा आओ नी। हाँ सा। उणूं पहलां थोड़ो मने संदेश दे देजो। संदेश दे देजो के भाई कोई चिट्ठी है, कोई संदेश मेल देजो के भाई सेठ जी ने कहणो है, अब मैं 12 महीनां हूं, 4 महीनां हूं, 6 महीनां हूं, दो परू, अर मैं आऊंला के। हाँ सा। आ वार्ता है जको थे जम राजा, कोई न कोई थोड़ो घणो संदेश मेल देजो। अरे सा। आ संदेश मेलो जणा मैं म्हारे है जको मने ठा पड़ जाई, भाई हमें जम राजा लेवणे आई। आई। ने मैं म्हारे हाथों कोई काम धंधो है जको बढ़िया सुकृत कर देऊं। तो जम राजा कयो, देख भाई सेठ, मैं थने चिट्ठी लिखन मेलूंला। हाँ सा। संदेश। अरे। संदेश चिट्ठी लिखन मेलूंला जणा थूं ध्यान पड़ जाई। तो के बस कह दियो नी थाने, थे चिट्ठी लिखन मेल देजो। हाँ सा। संदेश मेल देजो। मने ठा पड़ जाई। अब तो के परा बचनां रे मायने लिया है। अर तिलजी, जम राजा तो पाछा रवाने हो गया है। जम राजा पाछा आपरा रवाने हुया, भगवान री मेहरबानी हूं गया भगवान रे घरे। हाँ सा। भगवान रे घरे गया जणा भगवान कयो रे भाई जम राजा। हाँ सा। सेठ ने लाया कोई नी? अरे। तो कह्यो, भगवान, सेठ म्हारे धर्म रो भाई बणगो। अर बिने कीं बर री थे छूट दो। 10-15 बर री दरबार छूट दे दो भगवान, जको भाई 10-15 बरां रे मायने बो आपरा सुकृत काम कर दे। बो मने कह्यो, भाई इतना बरां रे मायने मैं तो बस ओ कमावणो ही कमावणो काम करियो। अच्छा। पैसो ही पैसो कमायो, म्हारे हाथूं कोई सुकृत हुयो कोई नी। इण कारणूं बो सेठ म्हारे धर्म रो भाई बणगो। अच्छा। बिने मैं कह्यो, भाई भगवान रे आगे हाथा जोड़ी कर, अच्छा। धर्मराज रे आगे हाथा जोड़ी करूं, जको थारी उम्र 10-15 बर मैं बधाई देऊं। भगवान हाथा जोड़ी है, बिनी थाने कीं उम्र बधावणी पड़ी। तो भगवान कह्यो, भाई जा। बोल्या, भाई जमराजा, थारी इंछा होगी, तो इण सेठ री आ 20 साल री उम्र बढ़ाई देऊं। अब भाई तिलजी, 20 साल री उम्र बढ़ाई दी। अच्छा। उम्र बढ़ाई दी, सेठ जी तो आपरा पाछा काम माथे लाग गया है। जणा सेठ जी तो मन में विचार करियो, भाई जम आई। हां सा। मरूं पहला आपां ने संदेश कर देई। अरे सा। जणा या तो संदेश मेल देई, या कोई चिट्ठी लिखन मेल देई। हां सा। जणा आपां ने ठा पड़ जाई। जिते आपां आपणे काम ही काम करो। करो। बा भाई तिलजी, सेठ जी तो पाछा आपरा दुकान माथे, धंधे माथे लाग गया है। सेठ जी, बे तो आपरे विश्वास हूं पाछा काम माथे लागा। अरे सा। म्हाने ठा पड़ी भाई, अजे तो हमें आपणी मौत नेड़ी है कोई नी। नी सा। कारण भाई संदेश है आई, जण आपां ने ठा पड़ी के भाई हमें आपां 4-5 बरूं आपां जाता रेवां। अच्छा। अब संदेश कांई विचार हुया करे के तिलजी, अर मरतू लोक रे संदेश रे अर सरग लोक रे संदेश रे, चिट्ठी खत रे अलग अलग फर्क हुया करे। व्है सा। कांई फर्क हुया करे? हां सा। के मरतू लोक रे मायने तो कोई संदेश मेलां नी। हां सा। जणा धोळो तो व्है पानो। पानो। अर काळी व्है स्याही। स्याही। धोळे रे ऊपर काळो लिख कर मेले जणा आपणे मरतू लोक में संदेश माने। हां सा। कोई भी कार्य है, चिट्ठी है, कुंकू पत्री है, कोई संदेश मेले नी। हां सा। जणा पानो सफेद हुया करे। व्है सा। भगवान रे दरीखाने रो संदेश हुया करे, जणा तिलोक जी, पानो तो व्है काळो। काळो। अर स्याही व्है सफेद। सफेद। स्याही सफेद हुया करे, जणा भगवान रे दरीखानूं तो लिखीज्या करे काळे रे ऊपर धोळो। धोळो। अर मरतू लोक रे मांय लिखीज्या करे धोळे रे ऊपर काळो। काळो। भाई, पानो व्है धोळो। हां सा। अब भगवान अरदास कान, भगवान कह्यो, जमराजा। हां सा। अब भाई थारे धर्म भाई ने संदेश कर दो। हां सा। जणा पहल पोत एक चिट्ठी है जको लिखन मेल दिवी है। चिट्ठी कांई लिखन मेली के तिलजी, सेठ रा बाळ हा, का दियो नी थाने, काळा भमक। अरे सा। अर भंवरे री पांख री का। हां सा। सेठ रे एड़ा बढ़िया काळा बाळ हा। हां सा। पहल पोत बा चिट्ठी लिखी, अर सेठ रा पूरा माथे रा बाळ, मूछ रा बाळ, डाढी रा बाळ सफेद झक हो गया है। सफेद झक होगा जणा पहली चिट्ठी तो सेठ रे कने पूग गी है। अब पहली चिट्ठी पूगी जणा तिलोक जी, सेठ जी तो बिण चिट्ठी में हमज्या कोई नहीं। सेठ जी तो मन में विचार करियो के भाई, ज्यूं आपां मरतू लोक रे मायने कुंकू पत्री चिट्ठी लिखां, ज्यूं ही कोई सुरगूं चिट्ठी आई। आई। सेठ जी तो बिण विश्वास में बैठा रे गया है। और पहली चिट्ठी सेठ जी रे भगवान रे दरीखाने री आई। दीवी है। पहली चिट्ठी आई ने अबे करता करता 2-3 बरस ही बदीतमान हुआ है। अर तिल जी ने कार भगवान रे दरीखाने हूँ दूजी चिट्ठी लिख दीवी है। दूजी चिट्ठी कांई लिखी थी? हाँ सा। के सेठ रा काना रे मायने इती बढ़िया आवाज आवती। हाँ सा। अर आगो कोई हेलो करता। अरे सा। तो ई सेठ ने हुणी जावतो। और दूजी चिट्ठी आई काना रे रूप रे मांय। हाँ सा। सेठ जी रा दोनूं काना रे मायनूं काना रे बोळ छड़ दीवी है। अर आछे आदमी कने आर कान रे गले आर हेलो करे। हाँ सा। जणा सेठ जी ने ठा पड़े। पड़े सा। ए भाई थाना नाव तिल जी, सेठ जी ने ठा पड़े कोई नहीं। आ दूजी चिट्ठी आई तोई सेठ जी ने ठा पड़ी कोई नहीं। सेठ जी मन में विचार करियो, छोरा ने कह्यो, रे टाबरां यूं करो भाई। हाँ सा। थोड़ो मने काना ऊंचो हुणीजण लागो। हाँ सा। जको नेड़ा आर थोड़ो हेलो करो सा। सामान सट्टो लेवण ने आवता बाने कहतो, रे भाई, हाँ सा। थोड़ा नेड़ा ऊभा रे, मने आछे केवो जणा हुणीजी। हाँ सा। अर काय ता की हुयो, काना रे बोळ छड़ दीवी है। अब तिलोक जी दूजी चिट्ठी आई। हाँ सा। सेठ जी तो बठे ही हमजिया कोई नहीं। बातां ना दिन बेगा ही आवे तिलोक जी। तीजी चिट्ठी भगवान रे दरीखाने ऊं रवाने होय। तीजी चिट्ठी भीर होई, देखो तिलोक जी ने कार सेठ जी रे आंखियां रे आडा झांवळा बंध गया है। अब हेठ जी ने पहला दीवतो। हाँ सा। देखो थाने कह दियो नी, मील भर आगो कोई धन पशु ऊभो रेतो। हाँ सा। तो ही हेठ जी बताय देता। एरा में जको एड़ो मामलो हुयो के धुंधलो धुंधलो दीसणो हरू हो गयो है। धुंधलो धुंधलो दीसणो हरू हुयो तिल जी, हेठ विचार करियो, हे ओ ले बे। अच्छा। अर कानव तो कांई ता आछे कै जणा हुणी जाई। अच्छा। पण भाई रे दीवणो बंद होय ग्यो है। अर मोड़िया ने कै रे भाई थे तोला तोली करो। अच्छा। अर हिसाब किताब हुवे जणा मने बोलाय देणो। अब सेठ देखो कांई पुराणी टेम रे मायने घणा पढ़ियोड़ा होता कोई नी। अच्छा। पण यो ही तो हाथ होतो तिल जी, आंगलियां रे माथे हिसाब करता। करता सा। 1000 रुपया रो ही हिसाब कर लेता और फर्क 1 रुपया रो ही आण देता कोई नहीं। जणा तिलोक जी तीजी चिट्ठी भगवान रे दरीखाने री आई। आई सा। तो सेठ ने पिछाण पड़ी कोई नहीं। यूं करता करता भगवान भळे कै रे जमराजा। हाँ सा। अर तीन चिट्ठी मेली हाँ। हाँ सा। अर थारे धर्म भाई अजे चेतियो कोई नहीं। अजे तो काम रे मांईने ही, काम में लागोड़ो है। हाँ सा। और नी तो कोई दान करे, नी कोई पुन करे, नी कोई भगवान रो नाम लेवे। लेवे। अर ओ तो माला ही फेरे कोई नहीं। अब भाई तिल जी चौथी चिट्ठी भगवान रे दरीखाने रवाने हुई। हुई सा। चौथी चिट्ठी रवाने हुई जको आवतार हेठ जी रे गोडा रे भचीड़ चिट्ठी लाग। सेठ रा हाथ अर पगड़ा दुखणा हरू होय गया है। हाथ पगड़ा दुखणा हरू हुया तिलोक जी। भगवान मन में विचार करियो भाई, इने हाथ पग दुखण लाग दे, जणा ओ आपां ने याद करसी। पण वो तो याद करणा बंद कर दिया है। हाथ पग दुखण लागा तो सेठ रे एड़ा हिसाब रे मायने उठे तो बैठीजे नी, बैठे तो उठीजे नी। अच्छा। पण हेठ तो ई काम ने लखे कानी कानी, वो यूं कर दो, वो यूं कर दो, वो यूं कर दो। अच्छा। अर छोरा ने काम भोळावे। भोळावे। अब भोळावता भोळावता बातां रा दिन बेगा ही आवे तिलोक जी। पांचवीं चिट्ठी भगवान रे घरूं रवाने होय गी है। भगवान कयो, जमराजा, बेटी रा बाप, थारो धर्म भाई। अच्छा। अर आगे चार चिट्ठी रो पाछो जवाब दियो कोई नी। जवाब कांई के भाई चिट्ठी गयां रे बाद में आदमी चेतन हो जावे। हाँ सा। अर चेतन हो जावे जणा आपरी माला फेरणी हरू कर देवे। पण भाई तिलजी, सेठ तो चेतन हुयो को नी। अब पांचवी चिट्ठी भगवान रे घर री आई, जको हेठां री जीभ तो तोतलीजणी हरू हो गिरी है। अर शरीर रे मायने कंपणी बढ़ गिरी है। अर शरीर में कंपणी बढ़ गई तिलजी, अर हाथ में लोटो झेले तो पूरो लोटो ही झिले कोनी। अब जीभ रे मायने कहवे तो राम, ने आवे राब। राम। भले कह दियो नी थाने, नी तो कोई पूरो हुणीजे। अच्छा। अर नी कोई बोलीजे। अरे सा। छोरा, टाबर, मोट्यार, पोता, बेटा, ओ बाबा, यूं कांई करो। अच्छा। हैं बेटी रा बापां के, यूं करो भाई, बाबे रे एक छानड़ी रे मांई मांचो ढाल दो के। अच्छा। ओ वाह भाई तिलजी, छानड़ी रे मायने एक मांचो ढाल दियो। अरे सा। अर पाणी रो कने ठांव मेल दियो है। अब 10 हेला करे जणा कोई टाबर नेड़ो आवे सा। नेड़ो आवे तो काम भले कोई भोळायोड़ो ही करणो बंद कर दियो है। सेठ मन में विचार करियो रे, थारा भला वे, थारा हाथों काम हुयो। अच्छा। आपणी एड़ी स्थिति होय गिरी है। जमराजा आपां ने कयो के भाई मैं थाने लेवण ने आऊं जणा चिट्ठी संदेश मेलूं। अच्छा। आज आपणे कोई चिट्ठी संदेश आयो कोई नी। अरे सा। अर जे चिट्ठी संदेश आवतो तो हाथों कीं दान पुण्य करतो। अच्छा, अच्छा। अब धीरे धीरे करतां करतां बातां रा दिन बेगा ही आवे। आवे सा। टेम समय बदीतमान पूरी हुई है। अर तिलजी, जमराजा तो गवा पाडे री सवारी करियोड़ी। हाँ सा। अर बे कने शस्त्र पाती लियोड़ा। लियोड़ा। अर जमराजा तो आपरा आन ऊबा रे या है। हेलो करियो, सेठां, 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 सेठां करने हो। हाँ सा। आ, जिते सेठ कयो रे भाई, और ने छानड़ी में बैठ बैठो। अब हेठ री जको कांई हुयो के तिलोकजी, सब स्वारथ रा सीरी हुआ करे। वे सा। अर जिते माया हेठ रे हाथ रे मायने ही। हाँ सा। जिते तो हेठ हूँ बड़े खरचीजी को हे। अर सेठ रो शरीर काम करणो बंद करियो, अर लोग चाबियां खो ये है। अब हेठां रे हाथ रे मायने तो रिपियो ही रियो को ये। अर नी कोई बढ़िया माला फेरीजी, अर जमराजा तो आन ऊबा रे या है। आन रामा सामा करिया। करिया। रामा सामा करिया, सेठ कयो रे भाई कुण है? अच्छा। अर म्हारे थोड़ो ओळखणा में आवे को नी। धुंधलो धुंधलो दीसे है। दीसे। अर कुण है भाई? अच्छा। जणा जमराजा कयो, धर्म भाई, अर हेठां, मैं जमराजा हूँ। अच्छा। अरे रे रे रे, जमराजा, बेटी रा बापां, यूं कांई करियो? हाँ सा। अर बठे थे बिना पूछ्यां अर बिना कयां आयग्या। अरे सा। काई हुयो? हाँ सा। तो के मैं थाने संदेश रो कयो हो नी। अरे सा। अर के मैं थाने जमराजा संदेश रो कयो। हाँ सा। के भाई थे म्हारा धर्म भाई हो, अर थे आवो उणूं पहला मने कीं संदेश कर दे। अरे सा। अर बेटी रा बापां, कोई चिट्ठी मेली, नी कोई खत मेलियो, नी कोई संदेश मेलियो। हाँ सा। जमराजा कयो, आ काई बात करो? हाँ सा। पांच-पांच खत, पांच-पांच चिट्ठियां थारे मेल चुका के। अरे सा। हैं? तो के पांच-पांच चिट्ठियां थारे मेली। अरे सा। अर पांच संदेश मेलिया हेठां, बेटी रा बापां, यूं काई करो? हाँ सा। सेठ जी हेलो करियो आपरे बेटा ने। अरे। बेटा, बेटा, अठी आवो। हाँ सा। बोलो भाई जी, काई बात हुई? अरे। अरे बेटी रा बापां, जमराजा रे घरूं संदेश आयो, चिट्ठी आयो, खत आयो, थे मने वार्ता करी कोई। अरे। तो बेटा कयो, भाई जी, नी तो कोई संदेश आयो अर नी कोई खत अर नी कोई चिट्ठी। चिट्ठी। म्हे तो म्हां तो कोई देख्यो कोई। अरे। तो के देना बुलाओ सेठाणी। हाँ सा। बुलाई सेठाणी। अरे। सेठ जी कयो, हेठाणी, काई बात करी? हाँ सा। बेटी री बापां, पांच-पांच खत आया, जमराजा म्हारे मेलिया। अरे। अर थां म्हारे आगे बात करी कोई। अरे। सेठाणी कयो, सेठां, आ काई बात करो? अरे। थे तो पांच खत री न चिट्ठियां री बात करो, अर एक चिट्ठी खत ई आपणे आयो कोई। हे। टाबरां टींगरां ने, मोट्यारां ने, हगळां ने ई भाई तिल जी पूछ। अरे सा। तो तिलोक जी हगळा ई बे तो नट ग्या है। नटिया न सेठ कयो, जमराजा, यूं काई करो? हाँ सा। हे बेटी रा बापां, हाँ काई ताते जम हो जको तो कीं कोई नी। हाँ सा। पण भगवान रे दरीखाने बैठे रेवण आळा। अरे सा। अर भगवान रे आज्ञा रो थे पालण करण आळा। हाँ सा। अर थे ही झूठ बोलो। हाँ सा। हैं? तो के थे ही झूठ बोलो। अरे। ए देख लो, म्हारे घर रा हगळा टाबर टींगर, सेठाणी, बेटा पोता हगळा ई बैठा है अर एक ही थारो संदेश चिट्ठी नी आयो। हाँ सा। जणा जमराजा कयो, रे सेठ बेटी रा बाप, थने आज ज्ञान हुयो कोई नी। कारण, तो के भाई मैं पहली चिट्ठी थने ठा है की आई, थने ठा है? हाँ सा। तो सेठ कयो, बोलो की आई? अरे। तो पहली चिट्ठी आई है, थारा बाल कैड़ा हा? हाँ सा। तो के बाल तो म्हारा काळा हा। हाँ सा। तो जणा पहली चिट्ठी आई, थारा बाल हा जको सफेद होय ग्या। सफेद बाल हुया के भाई रे हमें थने सफेद झक रेणो है। हाँ सा। थारे शरीर रे कोई दाग लागण देणो कोई नी। अर बढ़िया जे अब तू करतो वे तो ए आगे दिन थारा सुकृत रा आई। हैं? तो के आगे दिन थारा सुकृत रा आई। हाँ सा। अब इणूं लारे तू मोह माया रे मांई पड़ियो जको पड़गो। अरे सा। अर अब भाई कर सके तो आगे बढ़िया काम कर ले। आ रा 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 रा, पहली चिट्ठी आ? तो हाँ भाई। अर अठे कोई मरतू लोक थोड़ी है। अरे सा। मैं सुरग रो आदमी हूँ, सुरग री चिट्ठियां अलग वे भाई। ए कागद आळी चिट्ठियां कोई नी। म्हारी तो हकीकत री चिट्ठी वे। हाँ सा। हैं? तो बात तो हकीकत री चिट्ठी वे, ए कागद आळी चिट्ठियां कोई नी। अर दूजी चिट्ठी देख। हाँ सा। पहली चिट्ठी में थू नी चेतियो जणा दूजी चिट्ठी भेजी। हाँ सा। अर थने कानां कितो हुणीजतो। हाँ सा। थारा दोनी कान बेरा होयग्या। कान बे थारा हागी हा। हाँ सा। पहला हागी कानां हुणीजतो। अरे। अर दूजी चिट्ठी भगवान रे घर री आई, जणा थारा कान बेरा होया। अर तीजी चिट्ठी रे मायने देख भाई। अरे सा। अर ए हागी आंखियां थारी। हाँ सा। एक मील मील धन पशु ऊभो होतो तो थने ठा पड़ जावती। अरे सा। अर आंखियां रे आडा थारे जाळा बंधणा हरू होया है। धीरे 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 सेठ कम ही दीवणो हरू हुयो। अरे सा। बा तीजी चिट्ठी रे मांय कांई कह्यो? अरे सा। के भाई हमें थारे आंखियां देखणो कोई काम कोनी। अब तू भगवान री माला ही माला फेर। भगवान री माला ही माला फेर जको भाई थारे इणे जीव रो कल्याण हो जाई। पण सेठ तू तो बड़े लोभ में लागोड़ो रियो। अरे सा। अरे आ तो थारा कर्म चोखा हुया को रे। जणा भगवान कहे रे जमराजा, कांई करां भाई, चौथी चिट्ठी भळे। अच्छा। जणा भाई चौथी चिट्ठी लिखन मेली। अच्छा। चौथी चिट्ठी कारण कांई है के थू कानी कानी थने हुणीतो ही नहीं। अच्छा। दीवतो नहीं, तो ही थू उठ उठ न दौड़तो। दौड़तो। कणे तो छोरे ने कहतो, ओ सेमान अरने पड़ियो, ओ सेमान अरने पड़ियो, ओ अरने पड़ियो। अच्छा। जणा चौथी चिट्ठी रे मायने थारा गोडा भांग दिया। गोडा भांगिया के भाई हमें वो बैठो रह जाए। अरे सा। बैठो रह जणा भाई भगवान री माला फेरी। पण भाई सेठ थू चेतन हुयो को नहीं। जणा लास्ट भगवान रे घर री पांचवीं चिट्ठी आई सा। पांचवीं चिट्ठी आई जणा भगवान विचार करियो रे घणई इणने जीभ दीवी। हाँ सा। और भगवान रो नाम लेवण ने, पण इण दुखियारी हूँ नाम लिरीजे कोई नहीं। जणा भगवान थारी पांचवीं चिट्ठी रे मायने थारी जीभ ही जको बंद कर दीवी है। नाव लेवे किनो आवे किनो। किनो। और पूरे शरीर रे मायने थारे कंपणी बाड़ दीवी है। ए पांच चिट्ठियां थारे भगवान रे दरीखाने मूं आई। अरे सा। और पांचवीं एड़ी आई के शरीर रे मांय तने ज्ञान करे जेड़ी। अरे सा। पण सेठ थारूं ज्ञान होयो कोई नी। अरे सा। अर हमें टाइम ही जको दिनड़ा जाता रिया है। अर हमें हेठ पिस्तावणो कीं वे कोई है, तो के भाई हमें पिस्तावणो कीं नी वे। बे दिन हा जको थारा जाता रिया। अरे सा। अब भाई कोई अगले जन्म रे मायने बढ़िया सुकृत कर दे। अरे। जणा सेठ मन में विचार करियो, वाह रे भगवान, वाह रे ईश्वर। भगवान आपां ने माया घणी दीवी और उम्र भी भगवान आपां ने फुल दीवी, पण नी तो माया घणी भगवान दीवी तो हाथूं पुन हुयो नहीं। हाँ सा। दान पुण्य हुयो नहीं। और भगवान री माला आपणूं फिरीजी नहीं। अरे सा। सुकृत काम नी हुयो जणा, थारो नाव तिलोक जी, भचीड़ बजायो जमराजा। अरे सा। भचीड़ बजावतां जेज लागी रा, पिराण पंखेरू सेठ रो उड गियो है। सेठ रो प्राण पंखेरू उडियो और हेठ जार उठ जम नगरी रे मायने गियो। यस। जम नगरी रे मायने गिया तो आगे भाई थाने तिलोक जी कीड़ां री कुंडां बणियोड़ी। हाँ सा। और कानी कानी जीवड़ा ऊभा दुख पावे। पावे सा। सेठ डरियो। डरियो। जणा जम कयो, भाई, हमें डरणो कीं वे कोई नहीं। अब सेठ आ जमपुरी तो थने भोगणी ज पड़ी। जणा सेठ लारला जीवां ने कयो, भाई, मैं तो भोगूं जको भोगूं हूँ। अरे सा। पण भाई लारला जीव, थारे अजे जागा पड़ी है। पड़ी सा। थे कोई सुकृत काम कर सको। हाँ सा। थे भगवान री माला फेर सको। अरे। थाने भगवान माया दीवी है। दीवी सा। बढ़िया चोखी चोखी माया जठी जठी बढ़िया ठाए माथे लगाई सको। अरे सा। बढ़िया दान कर सको, पुण्य कर सको, तीर्थ कर सको, व्रत कर सको, तो भाई म्हारा ने ज्यों थाने मायने दुख पड़े को नहीं। जणा तिलोक जी सेठ इण हिसाब हूँ बियो, जणा तो बिने मिली नारगी। हाँ सा। दूजा जीव बढ़िया कर्म करिया, जणा बाने स्वर्ग मिलियो। तो भई तिलोक जी आ एक बढ़िया वार्ता है। हाँ सा। और श्रोता ने केड़ी लागे जको पाछी बात बता दो सा। अरे वाह भाई तिलोक जी, वाह भाई तिलोक जी, हुंकारे में थारो पहलो नंबर। अरे। पाड़े सुमित जी आएगा। हाँ सा।